Siking kilunge lunemé gídí domaném dogéla. So tapu yakjongém soman adakku agam lungagém tapu doginém dua dakku. Adi ngolu sim kaatola video sim nolu takamé. Sékepé ngoluk kérang mami ai buluk yétonamlo. Tapuém sékepé nunggok gébo duai. Silo Boying dolungé Bogong 1 lokké dolung botté yalumna population kaya yalumna Boying dolungé. Silo Boying musuplo tapu idung. Inamé kaalangka nolu. So tapu so sékepé idungai konno ménoké. Mami ai buluk, bukuneké buluk, yégé pagé bodu delo. So tapu sim, tapu sim nolu iman somané mímapéka. Si tapu si tani yétalok pésorunam agam atíko. So tapu so sékepé idung. Min so, min midí kina ramna midí mipak kídíngé, gíram siramna kídíngé. So tapu so momin gémílo, tapu momílo, kinam ramnam kídíngém mopak sidung kuai. Mopak sidung. Inamé konno ménno sékepé iduai. Dolungé tapu modak naiké buluk dolungé émyém. Mibo mote lokké kom kina ramna kídíngé lemo sila, punning galé géla, dudap lupi géla, tapu momin gékolo, mínapé lomin gédung. So tapu so mimé keangko éjo minékom kina ramna kídíngé momin géladung. Delokké ho tapu so modungém mongo dola olét mapéka émlangkom ané abué lubo dungai. Supak Boying dolungé derelo keangko éjo míjing mímum yameng takamé momin tapu modung. Kaalangka lepa langgéla lepém poba taglíkla tapuém lomin gédungai. Si tapu mopéna dolung kídíngé kangkítoka. Delokké so tapu so sékepé idung. Tapu kiruk rugit sidoku longélo. Tapu lepém yame dolungé kiruk éntílokké lepalala erukla lémngoko gogbala musuplo píngang gédokuai. Delokké yoksa ngídíng bomla so tapu so modungai. Keangko légapé musuplo tapu yoksa simum puktulok pugla yoksa mola tapu monanapé musup duna abu kídíngé éyogém kampo kampopé puggéla, monola, lebidung. De tapu keangko monana légapé. Yoksa kané, yoksa bomla, yoksa adudém. Teri tering sei seing mandopé. Sok tapu sok niyomé sékepé idung. So tapu so igé bonako kadung. Sim tapu sim kérapé ipém iyém. Igé bonémkom dolungé matadung delokké mata mamílo agékom ho hinyingké tapu sim igéyé émlangkom ludungai. Tapu igéna sim kaatoka, sékepé tapu igéné idung, raktung, ragla tanyum raglíktung, rokpo polingko étung, si igé bonasi Boying dolungém, tapu igé bonasi, Tobuk Daiké, o lok otené Tobom Daiké oé bí kosi kinam ramnam anyongko kala bí Boying dolu logé tapuém igé bodung. Bígé kéralo bonam ési bígé ué bík amíné Karbo Dai. Karbo Dai bí Boying dolu lok tapuém igé bodung. Sékepé ngoluk Adi yétalok niyomé idung. Sim hi runggué, tapu runggué, tapu runggu si ngoluk lokké, bottérupé pésonam akoné, tapu runggulo, Takil tanyop kokom, imae dem kensipe lagidung, bíme agem bensi modung, atpen langkom imang, si tapu gabone. Tapu gabone gaji mílo, doolung ekom aidung, eso agung agam ekom kadung, eki perok agung agam ekom kadung. Boying doolulo, siyum, runggulo dagdola, tapuem kekem rupe gadung. Kaalangka doolung kídíng. Delokke. So, tapu gangko araso. Gíram siram na takam. Doolu lokke. Kinam ramnam takamem. Rungguem motola, kekem rupe galíkdung. Boying doolungem silo Karbo dai bí tapuem ige bodola. Boying doolulok tapuem siyum irga rupe Boying doolunge ibomdung. Ponung Tasung dai bík o, Tobuk daike o, Otene Tobom daike o, Karbo dai bí siyum Boying doolungem tapuem ige bodung. Kaalangka si runggue, runggu takamlo dagdola, runggulo dagdola, agam rupe tapuem galíkdak supak. Kaalangka, mimeko, ko omane kom, so tapu somoyem, kuem odokuai. Delokke, midi minna ami kídínge, kinam ramnam kana kídínge kom mopak sidungku, so tapu so modola. Olet mapeka emla mami aibul luduai, gíram siram kapelo emla. Kuem kom so bodola moladung. Delokke, ige bone so tapu so modungem, jega atello dangmang, bí perogem bomdola, pongkok pongkoklo daglíkpe lagiduai, lagidung. Kaatoka, supak musup aranglo lemngoko bilye, ige bonalok morongem, musup arangso lemngoko bilye, delok lemngorongem, bilsut sirongkuem, luyupe musubem bilgoyeku. Luyu lokom lemngoko bilye, delokke runggulo pílangkula rungguem kom lemngoko bilyeku. Kaju ngolu kaalajo si, si monasi, yoksa bomla monahi, buluk ige bona soge ane, Ponu dai Tasung bí. Mibue kom telok belokke alangkula tapu moyenaike emyem lombom dungku. Atuk kinam, alalak apeng, min somin na kídíng, keangko kinem kom alangkula, tapulo bolangkula, momin gedungku. Sim kangkitola, Boying doolung soge musube. Dere. Boying dere. So, mimeyang kamang, miloyang kamang, koyang kamang, so tapuso takame momin geladung, gape gale gela, punning gale gela, irka gale gela, tadok gela, so tapuso momin geladung. Ngolu anyongko kaman laju, telok belok ami kídínge kom kaatoka, gídum silangkul. Mitang mine kepin bomdungku, mima takse kelop bomdungku, tapu monam kangkupe emla, Boying doolulo, si, tapu monam si, todí tangngolo letelko idung, iname, tapuem, mibo amie kom, mibolo duudokom, tapu moka modang naike amiem lombom adungku. Supak musup aranglo lemngoko bilgela, musubem bilgo bomdungku, supak musup dere luyulo Kaalajo. Si runggue, tapu runggue. Supak rungguem bilang bomkaku. Runggu simkom bulu lemngokope bilbomye kaalangka. Annyi aum bila bomdungku, supak bilgit bilgit bomyeku rungguem, nolu takame kaalangka. Sekepe ngoluk Adi yanam loge tapue idung. Si tapu runggue. Delokke tapu kiruklo amnam kope iyamílo tapu takepe amnam dem mime kiangko aji ome abu mine takame tapu takepe dodoku. Sim video sim ngo Okom daike YouTube lo nolum lengkandung. Nolu sim video sim tatbom dola kaabom dola aipe kaemílo ngome subscribe bilangka, delokke like bilangka, comments bilangka, emla nolum takamem YouTuber Okom dai bí lukan bidung. Supak si ngolu rabbung abbadem lengkan bidung. E peroge rokpo poling. Em supak abbaye. Edungem emerom gela tungu mandope abbaye. E abbat na e Karbo dai. Tobom daike o. Ebungem, rabbung ebungem, tapu rabbungem abbat bokai. Dekepe ila, konno menno, atuk kinam kaem rabbung abbat kaduai. Supak lepem jodum sidung ko ansona kídínge. Supak bilimai dem bulu daksum daksum sidola lepem elo yobdum sidungku supak. Lepa yobdum sigela, peroge arabe dungkai. Supak bulu tíkjepdung. Supak kinam tíkpakdung. Kaalangka, lepem, tapu monana lepem yobdum sigela bulu tíkjepdung. Supak tíkjepnamem bulu langgela mopun kojong belo jopakye. Mipíe, elok lala mime gílang míngkumaye iname, miloko kídínge, abu kídínge, lepem kaatoka ladung supak, bulu yoksadak dekedak belo, puktu yoksem bomla belo yoppakye. Supak bulu bompakkai, bompak gelong rongem, ane doolunge musublo dudungku supak, toyadung, tapu takeko dodope emla. Tapu takesim sekokom domape imae, tapu takesi kinam ramnam takamem dopak sinane. Si gabone supak dere meromlo dudungku. Tapu gabonemkom mibolok tomdung. Supak igela tapu take dogela kaayo delongem modungku. Boying derelo yameng kídínge. So, kaayo delo so mimum yameng ejo minekom momin geladung. Abu minekom kaayo delo sim momin geladung. Tapu gabona si supak kaayo delongem mobodungku kaatoka. Mimum yamenge ane mine kídínge takame Boying doolulo irgarupe tapuem mogela kaayo delongem modungku. Kaayo delong tanna kídínge si duna kídí si. Tapu takem aji omelope gílang ola manemkom aetko bombi ladungku. Tapu takelok kinam ramnamem dopu sidungku. Tapu si ngoluk sok Adi yetalok botterupe mínggap bompename. Kaalangka. Supak si Tobom dai. Bí, bík ue moko, Karbo dai bí siumke tapuem igok geboton. Kaalangka, Boying doolunge supak tapu mogela kaayo del